ใจอุปสรรคในการทำความดี ถึงแม้จะไกลกัน แต่ถ้ามีใจก็เหมือนอยู่ใกล้กันนะ ตัวไกลแต่ใจใกล้เนาะ เอาความดีความศรัทธาเป็นกำลังใจหื้อกันและกัน ถึงแม้จะกำลังจะฮู้จัก แต่ก็เฮาก็มีน้ำใจหื้อกันนะ ถึงแม้บ่ฮู้จักกันนะ บ่ฮู้จักกันอยู่ไกลอะนะ โอ้ อันนี้ก็เกยฮู้แต๊เน้อ อันตูยองนี่นะ กับใค่หันหน้าแต๊เน้อ นะ ก็ฮู้จักเสียง แต่ว่าบ่ฮู้จักหน้าตาเนาะ เนี่ย แล้วก็มีน้ำใจหื้อกัน ความ ซ้ำเติมก็เฮาก็ความปิ๋นห่วงปิ๋นใย จริงใจซึ่งกันและกันเหมือนกัน เหมือนฮู้จักกันมาหลายปี๋ นานแสนนานเนาะ เนี่ย เกยกันในคืนเนาะ ศรัทธา บางคนนี่ก็จะได้ยิน โอ้ ครูบาตุ๊นนั้น ท่านพระครูตุ๊นนี้ ได้ยินกาเสียง แต่ใค่หันหน้าหันตาเปิ้นแต๊เน้อ อีน่ะ เป๋นความผูกพันกัน เหมือนกับเฮาได้ฮู้จักกันมานะ ฮู้จักเสียงอะเนาะ ฮู้จักกันมาแสนตี้จะนานนะ บ่ใจ้ญาติก็เหมือนญาติเน้อเนาะ บ่ใจ้ญาติก็เหมือนญาติ เหมือนปี้เหมือนน้องกัน มีความฮู้สึกตี้ดีต่อกัน มีน้ำใจตี้ดี มีไมตรีตี้ดีต่อกันไป นะ อย่างกำตี้เปิ้นว่าปี้น้องกัน ฮักกันแป้งกัน เฮาบ่ใจ้ญาติก็เหมือนญาติเนาะ เป๋นเปิ้นกันหมดอะ เปิ้นลมโลก เปิ้นลมเกิดแก่เจ็บต๋ายเหมือนกันนะเนาะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นตุ๊ลุงก็ว่านะ ขอหื้อต้านตังหลายจงมั่นใจ๋ จงมั่นคงในความดีตี้มีน้ำจิตน้ำใจ๋ซึ่งกันและกันเน้อ แล้วต้านจะได้อยู่ใกล้ๆ ในใจ๋ของทุกคนนะ จะเป๋นใผ อยู่กับใผ อยู่ตี้ไหน หาโอกาสทำความดีไว้เน้อ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เพราะว่าจีวิตของเฮานี่มันเป๋นสิ่งตี้บ่แน่นอน แน่ ความต๋ายนี่เป๋นสิ่งตี้แน่นอน จีวิตของเฮานี่บ่แน่นอนสักลายแหละนะ เกิดแก่เจ็บต๋ายเนี่ยมันเป๋นธรรมดา บ่ฮู้จะได้ปะกั๋นแถมหรือไม่นะ เวลาได้ทำในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เวลาเฮาไปกิ๋นไปตานนะ ขอ หื้อต้านตังหลายได้ทำในสิ่งตี้ดี ก่อนตี้จะบ่มีโอกาสตี้จะทำเนาะ จะได้บ่ต้องมาเสียดายในภายหลังนี่นะ เปิ้นบอกว่า อยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้ เพิ่งพบกันเหมือนรู้จักกันมานานแสนนาน นี่ดู แถมบทหนึ่งเปิ้นว่า อยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกล อยู่ด้วยกันมาแสนนาน เหมือนไม่รู้จักกันนะ น่าคิดเหมือนกันเน้อ ซ้ำเติมนะ ศรัทธา อยู่ใกล้กันแต๊แต่บ่ฮู้จักกัน ปี้น้องลองไปผ่อลอ คนตังบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ย มันมีหยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กั๋นโล เฮาลองไปอยู่ตังกรุงเทพฯกรุงนานี่กะ หรือว่าอยู่ตี้เฮาไปอยู่พักต๋ามบ้านจัดสรรก็ดีเนี่ย มันจะมีความผูกพันกั๋นแต๊หว่านะ ศรัทธาเนาะ บ่ได้ใค่ปึงปาอาศัย เปิ้นมาอาศัยหลับนอนเนี่ย ก๋านกิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวงาย แล้วซ้ำเติมเปิ้นก็ไปทำก๋านทำงานเนี่ย ปิดประตู๋ล็อกเฮ ปู้นาค่ำมาก็เข้าบ้านเข้าจองเนี่ย ซ้ำเติมบ่ได้ปึงกั๋นนะ แต่ว่าอยู่วิถีจีวิตของเฮาเนี่ย หมู่บ้านเฮานะ เวลามีก๋านมีงานก็จ้วยเหลือเฟื่อฟ้ายกั๋น มีความผูกพันกั๋น เป๋นปี้เป๋นน้องกั๋นโลนะ แต่ไปมีข้าววิดแลงแก๋งวิดหม้ออี้เนาะ ก็ยืมกั๋นได้ ก็ขอกั๋นได้ จ้วยก๋านจ้วยงาน สมัยแต่ก่อนปิ๊ก เปิ้นตะเปแป๋งหอ ปกหอ ย่อเฮือนก็จ้วยกั๋น มีพลังสามัคคี เฮามาผ่อกั๋นง่ายๆ เนี่ย อย่างว่าเปิ้นจะลองเหมืองเนี่ยนะ โปะโต คนนี่ย้ายเหมืองกั๋นปิดทึบไปเลยเนาะ จะลองเหมืองกา ขุดเหมืองกา เนี่ย แล้วเดี๋ยวก็มีก๋านมีงาน งานศพงานสาก๋าก็จ้วยเหลือเฟื่อฟ้ายกั๋นเน้อ เอาไว้บ้าน ศพไว้บ้านก็จ้วยกั๋นบึดๆ เนี่ย อย่างว่าตังกรุงเทพฯก็ดีเนี่ย เปิ้นเอาศพไว้วัดนะ เมื่อคืนมาเปิ้นปิดศาลาหว่า ศรัทธา ญาติปี้น้องก็ปิ๊กบ้านหมด ปิดศาลา ไผไปเฝ้าอยู่หั้น ตกผู้มาก็มาแถมเอียกอะ นะ มาบำเพ็ญกุศลจ๋นว่าเถิงแฮนวันเผา เอีย แต่อย่างตังเฮาเนี่ยมันจ้วยกั๋นโน่น นอนกั๋นหั้นเนาะ อยู่กั๋นหั้นเนาะ คืนหุง เอีย มันช่วยกันด้วยเนาะ อันนี้อู้ถึงว่าความผูกพันเนาะ เอาต่อไปเอาอันนี้มาว่าทำกำหนึ่งเกินศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ อู้จ๋าปราศัยกันไป แล้วก็ศรัทธาเฮาก็มีอันนี้ทำบทหนึ่ง โอ้ ก็ของที่ว่า สำเตอเฮาเกิดไปเกิดมา คนเฮาเนี่ยมีความทะนีทีเหนียว ก็กันเฮาอยู่กับกันเนาะ ก็ต้องแปลงใจหากัน เปิ้นพองเฮาพองนะ เป็นธรรมดา เวลาเฮามาช่วยเปิ้นก็อยู่สังคมเดียวกันต้องช่วยกันนะ ช่วยกันช่วยงานกันไปเนาะ อันนี้ปิ้นหังไผ อันนี้ของตุปีธรรมแล้วเนี่ย พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนท ร ตุปีเฮานะ เปิ้นมอบหนังสือหือเฮาเนาะ เปิ้นอยู่วัดบ้านใหม่กระหม่อมทองนี่ ปีนี้ถ้าจัดงานได้แล้วจ้า วันที่ 5 เมษา ดูงานวัดเปิ้นเนี่ยเนาะ เปิ้นส่งน้ำพระธาตุนะ ตามแต่ก่อนตุลุงก็ไปช่วยกูปีอะ โธ่ เดี๋ยวนี้ก็เปิ้นก็ขี้คายพอแล้วเนาะ เปิ้นก็ปลดล็อกแล้ว จัดงานลอยสงกรานต์ได้อีกดอก อันที่มันสุกอีเนาะ สัปปะว่าเขานี่ปิ้นเจ้าเนาะ เขาปิ้นนาย เอกหันว่า เขาปิ้นเจ้าปิ้นนาย แต่ก่อนนี่เปิ้นนับถือแต่ คุณเฒ่าก่อนนี่นะ ศรัทธา เวลาเขาตกเหนะ ละอ่อนเฮาปิ้นละ